Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi wa kafa. Assalatu wassalamu ala rasulihin nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Alladzi ballagar risalah wa a'addal amanah wa nasahal ummah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Wa qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz, "Fa aina tazhabun?" Sadaqallahul azim wa ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Tomatoa malebbiki, salessureng malebbiki, insyaallah napakalebbiki Puang Allah Ta'ala. Malam ini kita sudah berada di malam yang ke berapa? 26. 16. Magatti ladde lo lettu Ramalang. Jamaah dirahmati Allah, perjalanan waktu tidak bisa diputar, Pak. Makkeda Nabitta, "Lan tarji'al ayyamul lati madat." Iyaro wettue narekko labe'ni, de nawedding ipakkuli paimeng namo seddi detik, de'to nawedding. Satu-satunya yang tidak bisa diubah oleh manusia adalah waktu. Jadi, tassesso labe, narekko amala madeceng iliserengngi, iyanatu labe. Amala maja iliserengngi, iyatonatu labe. Artinya, waktu kita itu terus berjalan, Pak. Mappamulai pancajinna lino lettu kame'na lino, degaga tau pade lossoi pade maloloi, betul tidak? Engkaga ko masige pade lossoi pade maloloi? Degaga, Pak. Umuru 20 taung cantik mopa, 30 taung masih boleh, 40 taung masih oke. Yakko 50 ni taung namo bedda aga napake makkapuru ni. Betul tidak? Itulah sebabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil kita di dalam surah At-Takwir ayat 26. Ayat ini sangat pendek. "Fa aina tazhabun?" E sininna rupa tauwe, pada pega ko melo jokka? Tentu, idi to mateppe'e itanai lalenna atitta, pada pegaki melo jokka. Degaga melo najokkai tauwe, namo maga tanrena pangka'na, namo maga egana waramparanna, namo maga cantikna benena, namo maga kessinna ampena, semua manusia hatta zurtumul makabir, menuju ke alam kematian, yaitu manguju manekki lao kubburu'e. Jadi kita semua ini menunggu jadwal kapan kita menuju ke kuburan. Cuma tidak ada yang tahu siapa duluan. Ibu-ibu ga yolo, bapak-bapak ga yolo. Bapak-bapak ga yolo, ibu-ibu ga yolo. Dan tidak menutup kemungkinan ustaz e yolo nappa idi. Tapi yakko engka kessinna idi na yolo. Aja sana ustaz e. Mega mopa jadwal ceramana ustaz e. Ah, tapi ajal tidak begitu, Pak. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko nadapi ajjalenna tasseddi rupa tau, de nawedding itambai, de nawedding ikurangi, namo seddi detik deto nawedding, jamaah dirahmati Allah. Artinya, setiap jiwa manusia tatanengngi aleta pole ri akorangnge Puang Allah Ta'ala makkeda, "Fa aina tazhabun?" E sininna rupa tauwe, pada pegako melo jokka? Waramparatta pa ko tennia idi salaingngi, waramparatta salaiki. Jabatatta ko tennia idi salaingngi, jabatatta salaiki. Betul tidak? Lakkaitta ko tennia idi salaingngi, idi salaingngi lakkaitta. Anakta ko tennia idi salaingngi, wija-wijatta yolo salaiki. Artinya, segala yang ada di dunia ini kita perlu mengetahui secara pasti bahwa semua akan kita tinggalkan. Degaga abadi lalenna atuo-tuongengnge ri lebo'na lino. Makanya, manusia yang paling pintar, manusia yang paling cerdas, bukan manusia yang pintar ilmu matematika. Tennia tau macca mabbilang-bilang, tennia tau macca mabbahasa Inggris. Naekia orang yang paling pintar, kata Rasulullah, adalah manusia yang senantiasa aktsiru bizikril maut. Maega mengngerangi amatengnge. Kenapa? Karena kematian adalah perkara yang pasti. Degaga pasti ko linoe kecuali amatengnge, Pak. Dan kematian ini syaratnya cuma satu. Apa itu? Manyawa. Bu. Hei. Bu. Manyawa manemmoki. Ha, tajenni. Mateki matu yatu. Assaleng manyawa mokki musti mateki, Pak. Nasaba sara'na amatengnge manyawa. Degaga ko lalenna akorangnge, degaga ko lalenna haddese'e, makkada sara'na amatengnge malasapa yolo tauwe, degaga, Pak. Syarat kematian cuma satu, adalah bernyawa. Kullu nafsin dha'iqatul maut, sininna manyawae pasti melo maneng mate. Tidak ada syaratnya malasapa tauwe namate. Hanya penyakit itu adalah salah satu jalan kematian di antara banyaknya jalan-jalan kematian, jamaah dirahmati Allah. Jadi engka to tau salah paham. Nasa iyatu corona e, nauno tauwe, degaga corona mpuno tau, Pak. Corona itu hanya satu jalan yang menyebabkan manusia mati, tapi yang mematikan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tennia cuma corona, bahkan engka tau pake masker ina mate. Sebab mage makebbo ladde timunna, de nengka nasika gigi natimang masker, gangkanna sesak napas, stok jantung. Mage de nulle memmau baunna timunna sendiri. Jadi gara-gara masker na mate. Jadi penyebab kematian itu, Pak, bermacam-macam. Tapi hakikat manusia, semua akan mati. Sakit tidak sakit, kalau waktunya kembali kepada Allah, pasti akan mati. Bali bolaku bawa, Pak, mattengngangi tudang-tudang, macawa-cawa, tappa engka cicca luppe yolona tasselenna matena. Magai, nasaba wettunna buang ciccae, buang to balo-baloe nageppa ulunna. Maka tei mate. Ah, ini jamaah dirahmati Allah. Maka Allah bertanya dalam Al-Quran, "Fa aina tazhabun?" Eh, sininna rupa tauwe, pega ko melo jokka? Banyak orang berpikir, Pak, bagaimana hidup enak. Pekki carana nabangun bolana, pekki carana melli oto, pekki carana natambai otona, pekki carana napakessingi aga sennai bolana, pekki carana napamegai waramparanna, pekki carana namega tabunganna, tapi dia tidak pernah berpikir bagaimana mati enak. Inilah manusia yang paling rugi, magai de napersiapkangngi alena moloingngi amatengnge, siare-are tau dita sementara nabangun bolana, depa natepu coppo'na bolana, mateni punna bolana. Siare-are tau, temmakati nongkosoki benena, nellingeng bedda liwe solina, gangkanna maputeni benena nataro bedda racikang, lollo manenni sininna jarawa'na, mate lakkainna, napubenei aga sennae, bali bolana. Gangkanna alena mellinga bedda racika, bali bolana punyamengi cappu jarawa'na. Kenapa jamaah dirahmati Allah? Hakikat kehidupan ini, Pak, sebentar saja. Maka manusia yang paling beruntung adalah manusia yang senantiasa mengetuk pintu surga. Siapa manusia yang mengetuk pintu surga? Dua. Bu, rahasia mengetuk pintu surga, kata Nabi, perbaiki dua saja. Apa itu? Pertama, perbaiki hablum minallah. Yang kedua, padecengi hablum minannas. Hablum minallah, padecengi hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala. Hablum minannas, padecengi hubungatta sibawa padatta rupa tau. Magai, nasaba maega tau makkokkoe, de napaja tuli napadecengi hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala. Makessing sempajanna, makessing puasana, makessing aga senna, makessing wekka siaga jokka umrah, wekka siaga jokka haji, matinulu mabbere jama, matinulu lao mattarawe, naekia kadang-kadang de nasewa ada bali bolana. Engka gakkoe makkoro? Tegi taunna e? Ah, de najokka mattarawe. Ibu, maega tau makessing hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala, naekia dena makessing hubunganna sibawa padanna rupa tau, tidak ada jalan masuk surga, Pak, bagi orang yang tidak memperbaiki hubungan sesama manusia. Saya ingin mengangkat satu hikayat. Kissana seorang ulama, seorang waliullah, namanya Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami, Pak, de nengka nasekkai sempajang bere jama'na. De nengka nasekkai sempajang tahajudna, bahkan sempajang tahajudna Abu Yazid Al-Bustami sempajang penninna 40 rakang lalenna tassiwennie. De nengka nakurang 40 rakang. Maga musedding egana amalakna Abu Yazid Al-Bustami. 40 tahun lamanya beribadah dan tidak pernah kurang 40 rakaat setiap malam. Sempajang penninna Abu Yazid diberikan kemuliaan oleh Allah. Iwerengngi pallebbireng pole ri Puang Allah Ta'ala, narekko napejjengngi matanna Abu Yazid Al-Bustami, naita maneng lise'na suruga. Niga tau tama matu suruga, naita maneng koro daftar penduduk surga, Pak. Itu kelebihan diberikan Abu Yazid Al-Bustami. Yako napejjengngi matanna makkoe nisseng makkeda Wa Beddu, Wa Becce, Wa Tello, Wa Ra, nisseng maneng. Ya tama suruga, ya tama ranaka. Daftar nama penduduk surga, daftar nama penduduk neraka, Abu Yazid Al-Bustami, narekko napejjengngi matanna naisseng makkeda iya lise suruga, iya lise ranaka. Itu kelebihan diberikan oleh Allah. Akan tetapi Abu Yazid de nengka napaja tetti we matanna, Pak, 40 taung ettana beribadah ri Puang Allah Ta'ala. Terri Abu Yazid Al-Bustami tungke-tungke wenni. Makkutanai benena, "Ya Abah, wahai ayah, mage mutuli terri? Kurang agapi sempajammu, kurang agapi amalakmu, kurang agapi pakkasiwiammu lao ri Allah Ta'ala?" Makkedai Abu Yazid Al-Bustami, "Iyaro tuli paterrika, nasaba narekko upejjengngi matakku, wita maneng sininna keluargaku tamai lalenna suruga, naekia sayang sungguh sayang, degaga asekku di dalam daftar penduduk surga." Wal iyazu billah. Degaga cu ega amalakna, na degaga asenna di daftar penduduk surga, Pak, tidak ada. Gangkanna Abu Yazid Al-Bustami berdoa kepada Allah, "Eh Puang, kurang aga ibadahku, kurang aga sempajakku, kurang aga pakkasiwiakku. Kenapa nama saya tidak ada dalam daftar penduduk surga?" Akhirnya Abu Yazid Al-Bustami bermimpi, Pak. Katulu-tului. Aga katulu-tulunna? Tiga malam berturut-turut bermimpi. Mimpi pada malam pertama, Abu Yazid katulu-tului makkia selokang. Mimpi kedua, Abu Yazid katulu-tului jokka mabbere anre ko pakir miskingnge, anak yatingnge. Yang ketiga, Abu Yazid Al-Bustami katulu-tului jokka tuli mere majjama sininna bali bolana sappisenna amorena. Akhirnya Abu Yazid Al-Bustami berpendapat, makkeda, "Mungkin kekurangan saya adalah tidak memperbaiki hubungan dengan sesama manusia. De uperhatikangngi bali bolaku kekurangan makanan, de uperhatikangngi anak yatingnge, de uperhatikangngi ibadah sosial agar ipadecengi selongangnge, ipadecengi aga senna sompung lolota, ipadecengi bateta mabbali bola." Ini yang tidak diperhatikan oleh Abu Yazid, sehingga tidak ada namanya di dalam daftar penduduk surga, Pak. Akhirnya, setelah itu Abu Yazid napadecengini purai massempajang subuh, yekku ele'i jokkani mabbage-bage berre'. Jokkani massidekka, datangi panti asuhan, datangi masjid, bantu apa yang kurang di masjid. Menggali selokan, napassolokangngi uwai, napassolokang cemme'na tauwe. Ya. Akhirnya Abu Yazid Al-Bustami, jamaah dirahmati Allah, katulu-tului. Ya, katulu-tului makkeda, "Eh Abu Yazid, kamu adalah penduduk surga." Napejjeng matanna Abu Yazid, naitani asenna engkani lalenna daftar penduduk surga, Pak. Dan bahkan namanya berada dalam daftar VIP. Penduduk surga yang paling besar, penduduk surga yang sangat mulia, sideppei asenna sibawa annabiyina wassalihin. Sideppei asenna nabie nennia surona Allah Ta'ala, makkotoparo sininna tau mate syahi'e, sideppe asenna sibawa Abu Yazid Al-Bustami. Magai? Napadecengi hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala, napadecengi hubunganna sibawa padanna rupa tau. Halo? Bu? Makessimmua hubungatta sibawa padatta rupa tau? Ah? Siare-are, Pak, matinulu lo mabbere jama, malessi mato maggosip. Jokkani massempajang. Ti maggosip mopa naseng, eh, ite gere iyaro ustaz e, magai matanre ladde songkokna. Maggosip si monri. Ini hubungan sesama manusia, Pak. Bahkan yang lebih parahnya lagi, Pak, siare-are yita makkokkoe, Pak, pada-pada massempajang, na dena sicocok. Sideppe massempajang, seddi saf, sibawa tettong, seddi matanre sulara'na, seddi mariawa sulara'na mappangewang. Naseng magatosi ko na matanre ladde sulara'mu pada banjiri ko masigi e. Naseng ini sunnah, kamu bid'ah. Sijagguru lalenna masigi. Bahkan siare-are yita sideppe massempajang, siddi melo parapo ajena, siddi nacaccai gerru ajena. Nakka ajena tauwe, napecu ajena alena, nakka ajena tauwe, napecu ajena, natuddu siseng ajena tauwe. Gangkanna sijagguru lalenna masigi e. Kenapa? Nasaba dena pahangi ilmu fikih. Makanya dalam ajaran Imam Syafi'i, yekko ipaddeppe ajeta, napecu ajena tauwe, aja mupaddeppe wekka dua, apalagi wekka tellu. Jadi, yekko maddeppe ni ciceng na pecu ajena, cukup mangkibin bimangkibin, rapatkan bahu dengan bahu. Ajana mupaddeppe si ajemu. Saba yekko ti mupaddeppe i ajemu, mebbuko tu masalah. Nasaba kemungkinan nacaccai gerru ajena tauwe magele-gele nasedding. Engka to tau nacaccai gerru ajena, bikkungi ajena silolona pole galungnge nakenna lojo. Atau nakennai asam urat, ti mupaddeppe ajemu natuddu siseng no. Bayangkan, Pak. Dan yang lebih parah lagi, Pak, maccennina maccarama. Rata-rata iyaro wita pangurusu masigi e, tapi degaga ko mae, degaga ko Sidrap, degama ko. Rata-rata itu pangurusu masigi e pada-pada pangurusu masigi, na de nasewa ada, Pak. Alena mato sicella-cella. Antara ketua panitia sibawa bendahara tuli sicarita. Maka de bendahara naseng. Aja naseng bati-bati, Pak Ketua, macca mi ti majjello, majjello, de nisseng keuanganna masigi e. Mette ketua panitia naseng macca tu bendahara nalliangi motoro duina masigi e. Ite ketua panitia na bendahara nati sicarita mo Bapak lise masigi ero. Betul tidak? Tapi degaga koe makkoro, betul? Gatti fa makkeda betul. Ini jamaah dirahmati Allah. Kerusakan hari ini disebabkan karena runtuhnya hubungan sosial. Apa itu? Hablum minan nas. Masolanni assiwompo-lompongenna rupa tauwe, assiwollo-wollongenna rupa tauwe, sibawa padanna rupa tau. Ini sudah rusak hari ini, Pak. Massilessureng de nasewa ada. Gara-gara cemme'na. Gara-gara cemme'na mi nappangewangi bali bolana. Naseng cemme'ku iye, maka de tero ceddi cemme'ku iye, Pak. 3 taung mappengadilang gara-gara cemme' bawang. La haula wala quwwata illa billah. Dan sekarang, Pak, sangkin runtuhnya kekuatan agama di akhir zaman. Coba lihat sekarang, Pak. Warekki seddi pandangan maraja, sangat luar biasa hari ini. Kadang-kadang engka tau, depa je namaga magguru agama. Nappai jokka Juppandang makkulia tellumpuleng, engkani lesu pole makkulia, sala maneng tu matuanna. Ekkunnu i tauwe sala, mabbarasanji tauwe sala, Isra Miraj sala, mauli sala, mabbaca-baca sala, sala maneng. Alena bawa cocok. Engkaga ko kampota makkoro? Deto gaga to? Degaga. Alhamdulillah. Iya. Ini rusak, Pak. Nasaba alena bawa cocok, sala maneng tauwe. Yeko massampajangngi, dena na maloppo bismillahna. Naseng ko maloppo bismillah bid'ah. Dena na melo kunnu, dena na melo berdoa berjamaah. Sala maneng gere ero. Gangkanna napangewai tomatuanna, de nasewa ada tomatuanna, nasengngi tama ranaka tomatuanna. Anak madoraka. Lihat, Pak, hari ini. Wattukku aktif maccarama ko Jakarta, engka nengka saya sholat di Masjid Istiqlal, waktu itu datang imam besar Masjidil Haram dari Mekah, Syekh Sudais. Wattunna engka Syekh Sudais, Pak, alena memimpin sholat, massempajang subui, wattunna mappassempajang ko Masjid Istiqlal, nataro maloppo bismillahna. Padahal kokkoi Mekka massempajang, mabeccu, de nataroi maloppo bismillahna. Yang kedua, rakaat kedua dalam sholat subuh, Syekh Sudais kunut. Allahummahdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait. Kunnu. Setelah salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," massikkiri Syekh Sudais, doa berjamaah Syekh Sudais. Seseorang datang bertanya, "Ya Syekh, maga nengka tataro maloppo bismillata? Maga nengka kunnuki? Maga nengka doa berjamaahki?" Ya kokoki Mekka Madinah, na dena maloppo bismillata, de takunnu, tidak ada doa berjamaah. Aga naseng Syekh Sudais, karena semua makmum yang ada di belakang, mayoritas mazhabnya Imam Syafi'i, mayoritas maloppo bismillahna, mayoritas kunnu maneng, mayoritas doa berjamaah. Yenaro yaseng toleransi dalam agama. Itulah yang disebut dengan tawassut. Yapo idi tenniaki imanna Masjidil Haram. Detto naisseng makkeda imam pole tega tu. Salamana tau alena bawa cocok. Wal iyazu billah, Pak. Makanya belajar agama itu harus ada namanya tawassut, tawazun, toleransi, ambil jalan tengah, ya. Saling menghargai, ada namanya adatul muhakkamah. Ya, ini penting. Melihat ada kebiasaan orang, jangan kita menolaknya selama tidak bertentangan dengan agama dan selama dia tidak menganggap bahwa itu adalah ibadah mahdah yang diatur dalam Al-Quran dan Sunnah. Ndak ada masalah. Ini penting, Pak. Nasaba iya nasolangiki idi makkokkoe. Pada-pada yaseng aleta beragama, idi sibanta-banta, idi sicella-cella. Ya. Mate ero seddie naseng aja massempajang koroa, magai lellena sesempajanna. Mate ero seddie naseng aja massempajang koroa, ahli bid'ah mana koro. Ini, Pak, yang jadi masalah hari ini di antara umat. Kenapa? Runtuh hubungan sosial. Padahal manessa jaminanna Puang Allah Ta'ala, tidak akan masuk surga orang yang hanya memperbaiki hubungan dengan Allah. Kurang apa ibadahnya Abu Yazid Al-Bustami? Tapi dia tidak memperbaiki hubungan dengan sesama manusia. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi kama yuhibbu li nafsi. Dena riaseng tasseddi rupa tau mateppe ri Puang Allah Ta'ala sampai dia memperbaiki hubungannya dengan sesama manusia, napojiwi padanna rupa tau pada-pada napojinna alena. Masya Allah. Ini yang pertama. Cappuni wattue kapang di. Lanjut. Yang kedua, untuk mengetuk pintu surga, Pak, rahasianya itu adalah jangan suka berutang. Halo? Jangan suka berutang. Aja tapoji minreng. Saba engka memang to tu tau lari ade'ni ro inrengnge. Iyapa namanyameng ko timakkinrengngi, mappammula waju pestana ninreng maneng. Cilla'na ninreng maneng. Gincunna ninreng maneng. Maneng kaje tau dekko pona pojina makkinrengnge. Agama itu, Pak, mengajarkan kita untuk bekerja dan berusaha mengurangi utang piutang. Kenapa? Nasaba de' nawedding ipandang reme, dipandang enteng yatu inrengnge. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada seorang sahabat ahli ibadah, Pak. Liwa tinuluna mabbere jama, bakkai ko massempajangngi, mareppe'i ri Nabitta, na iya pangulutta Umar mala saffa. Sempajanna luar biasa, bere jama'na luar biasa, ibadahna luar biasa. Akan tetapi napoji ladde' makkinrengnge, matei, de' nalunasi inrenna, bahkan de' gaga niatna lunasi inrenna, tuli natunda, natunda gangkanna mate. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mau memandikan, tidak mau mengkafani, bahkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam de' namelo sempajangi. Sampai-sampai Nabi mengatakan, "Kullu amalin," nigi-nigi tau mega inrenna, natunda-tundai waja'i, de namelo waja'i, tuli makkada, "Matupi ajasana, tinatunda-natunda, Pak." Makkedai Nabitta, "Kullu amalin," sininna amala'na, "la tarfa," de nalettu ri Puang Allah Ta'ala, "muallaku bainas samawati wal ardi," taggattungngi ri pallawangenna langi'e na tanae, kecuali nalunasi inrenna. Iyanatu saba'na ko mate tauwe, biasa ahli warisnya memberikan wasiat, "Yekko engka pale inrenna, engka sangkutanna tomatoakku, engka sangkutanna selessurekku, mohon disampaikan kepada kami sebagai ahli waris." Kenapa? Begitu mulianya itu membayar utang, Pak. Begitu pentingnya membayar utang. Bahaya ya tuli makkinreng, Pak. Karena ini utang ini, Pak, menjadi budaya. Coba gere mite ko labeki wirinna lalengnge, mega tu taruki koro makkada, "Jangan biarkan BPKB Anda menganggur di rumah." Artinya apa? Napagguruki makkada, "Aja muti makkinreng." Aga senai, gosok i makkinreng, yani. Napagguruki ti makkinreng, Pak. Saya teringat orang tercerdas di Indonesia, Profesor B.J. Habibie almarhum. Mantan Presiden Indonesia, bahkan di Jerman, Pak, dinobatkan orang tercerdas di dunia. Dunia ini, Pak, salah satu orang tercerdas di dunia, Profesor B.J. Habibie. Apa kecerdasannya? Napaluttu kappala'e. Wettunna melo mate B.J. Habibie, detik-detik terakhir meninggalnya, dia terbaring di rumahnya, aga naseng bennengnge wedding iputara wettue, "Saya tidak mau jadi profesor, saya tidak mau jadi orang pintar, tapi saya mau jadikan semua waktuku, kujadikan tabungan menuju akhirat." Kenapa? Karena ternyata de pale gaga guna-gunana amaccangengnge, de gaga pale guna-gunana sikolae, de pale gaga guna-gunana waramparangnge, bolaku liwe' loppona, tapi saya hanya bisa mendengar jam dinding yang berputar di dinding. We, egana otoku, de na pale na wedding upake he. Anakku macca maneng naseng tauwe, ka maneng ko luar negeri, de na pale na wedding pake gunae. Orang cerdas di dunia, Pak, mengatakan begini. Orang hebat, saking hebatna yatu Habibie, napaluttu kappala'e, napaluttu bessie. Tapi engka mopa kala heba'i Habibie ko Indonesia. Aga yaro? Cale. Yatu cale'e tennia kappala napaluttu, namo bola, galu, dare napaluttu manetto. Betul tidak? Tapi uasengngi jago cale'e, jago pirayae, Pak, namo cale'e napaluttu to, nala bawa dui na de natoddoi. Masya Allah. Ini jamaah dirahmati Allah. Kurangi utang piutang. Segera lunasi utang yang ko kainreta, usahakan ita wajai. Nasaba siare-are wite ro makkunrai mega inrenna tuli natunda-tunda, nasekka jolo bedda melo welli, engka jolo waju persatuan melo welli, inrenna de nawajai. Makanya Nabi mengajarkan doa, aja nengka tallupai baca yaro fi kullil amsah, tungke-tungke araweng. Aga yaro, اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Iyanai parello doanna bebas utang, Pak. Engka siddi sahaba'na Nabitta tuli monro tuda ko masigi'e. Magai mega ladde'i penagi da lokka di bolana. Ya, makkutanai ko Nabitta, "Ya Rasulullah, pagguruka parello doang, bare lunasi inrekku." Iyanai nappagguruang Nabitta e. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Pangulunna lunas utang iye. Asal tabacamu iye, lunas utatta. Yang penting tawajai. De muwajai ke carana lo lunas. Ini jamaah dirahmati. Tapi ini doanya ini. Doa lunas utang. Dena genne 30 essona, Pak, selesai maneng utangnya ini sahabat ini, padahal dililit utang. Ya. Itu doa diajarkan oleh Nabi bagaimana bebas dari utang. Nah, itu jamaah dirahmati Allah. Kemudian terakhir, kunci bahagia, kunci keselamatan dunia dan akhirat, mengetuk pintu surga. وأولاده أبرارا وزوجته صالحة. Memiliki anak, anak yang saleh. Anak matturu ri agamae. Kemudian yang kedua, memiliki istri, memiliki rumah tangga, rumah tangga bahagia, sakinah. Narekko ibolaini iya, salama'ni, Pak. Nasaba iya duae maka sola ladde. De naulle bahagia tauwe, engka anakna, anak mappanrasu-rasu. De naisseng makkeda jokka pega, massabu-sabu mi najama, mannomoro mi najama, mahalo-halo mi najama, masessa to matuanna, Pak. De nabahagia tauwe ko anakna de naulle matuju laleng. Makanya doa diajarkan Nabi, ko meloki matuju laleng anakta, banyak-banyak bisik telinganya doa Nabi Ibrahim. Apa doanya Nabi Ibrahim? رب هب لي من الصالحين. Di dalam kitab Al-Ashirah Al-Muwajibatu li Mahabbatillah, narampe anrugurutta Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, makkeda nigi-nigi tau nabici'i dacculinna anakna, tungke-tungke esso, de nengka nasakkai, tungke-tungke esso. Parello doanna Nabi Ibrahim, رب هب لي من الصالحين, makkedai pangulutta Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, iyatu ananae insya Allah de nasalaingngi lino narekko de napura napita deceng to matuanna. Itu tabisi dacculinna anakta, Rabbi habli minas salihin. Yang kemudian, wa zaujatuhu salih, memiliki istri yang baik. Iyatu parellu tu iya, Pak. Saba namo maga kessinna burane, yekko benena de natuju laleng, de gaga ketenangan, Pak. Bene liwa pannokorenna, de gaga kebahagiaan. Namo maga kessinna sempajanna burane, namo maga kessinna anrena burane, namo maga solina otona, iya nalettu bolana timannenna'mi benena, de gaga nyameng iyatu, Pak. Betul tidak? Biasa maneng dinoko ko benena. Nasaba engka tonga je makkunrai liwe pannokorenna. Tapi nulle koe de to gaga di. Ko wita-ita manengi de gaga pannokorenna koe. Bu, agama mengajarkan bahagiakan suami. Bagaimana membahagiakan suami? Gampang. Terang di depan dapur, terampil di depan tamu, lancar di tempat tidur, bahagiami suamita. Betul tidak, Pak? Ye ko tappunnaini ro tellue, Bu, aman ni. Terang di depan dapur, terampil di depan tamu, lancar di tempat tidur. Upakkulipiga? Tafalani. Alhamdulillah. Bahagia ni lakkaita, Pak. Bayangkan Nabi sendiri mengajarkan begitu mulianya menghargai suami, Pak. Makkedai Nabitta, "Iza dakhaltal ghurfa," narekko tamai lakkaitta lalenna kamara'e. Makkedai Nabitta, "Faruddu alai," accueni idi makkunraiye tama kamara'e. Agaro? Iya tosi idi tabbale'i. Tamani kamara'e lakkaitta monro mopi manontong pellenna Indosiar. Lettu tette 12 wennie. Sisenna tamaki kamara'e makkedani lakkaitta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Makkutanai makkeda, "Niga mate, Pak?" Naseng, "Mateni la marupe, nappa ko maittamae." Siladdeni pesse'i, pesse'i naloni hareppa batunna, nappa ko maittama. Nauzubillahi min dzalik. Kalau mau bahagia begitu, Pak. Bahagiakan suami. Biasa narampengaki to panritata. Kewajibanna sitongenna makkunraiye tellu bawang tamani suruga, sisae kewajibanna maneng burane. Maddare kewajibanna burane, massappa doi kewajibanna burane, pallau rumah kewajibanna maneng burane, massessa, mannasu, cuci pakaian, mappel, mabbissa penne, nabissengngi anakna, kewajibanna maneng buranero. Tennia kewajibanna makkunraiye. Kewajibanna makkunraiye tellu bawang, tamani suruga. Aga iyaro? Pertama, najagangngi sempajang lima wettunna. Yang kedua, najagangngi puasa ramalanna. Tiga, naturusi lakkainna, ayyadkhulunal jannah, tamani suruga. Tega-tega pintunna suruga wedding maneng natamaki. Nyamenna idi makkunraiye tellu ba kewajibatta. Sisae kewajibanna maneng burane, apala iyaro, Bu? Tapalani, Bu? Ya, jadi ko lettuki bolata tapadangi lakkai tappa, makkeda ustaz e ko masigi e. Kewajibanna makkunraiye tellu bawang. Nomoro seddi najagai sempajang lima wettunna. Nomoro dua puasa ramalanna. Nomoro tellu naturusi lakkai nattamani gare suruga. Betul, tapi ko nasuroki lakkai tamassessa-massessaki. Nasuroki mannasu-mannasuki. Nasaba ko de taturusi lakkaita madorakaki. Jadi inilah jamaah dirahmati Allah yang saya ambil sebagai pengisi waktu. Nasaba saya masih punya jadwal nanti subuh di Masjid Raya Rappeng, insya Allah. Kemudian sholat tarwih kita ada yang ambil 8 rakaat, ada yang 20 rakaat. Namammulani wita megani tettong uttuna pura kiri kanan, kiri kanan. Depa nattarawe siselleni uttuna tettong, artinya cauni tudang. Jadi iya seddi cau tona maccarama. Jadi saya kira inilah yang saya ambil sebagai pengisi waktu. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.